Ba ɗo e mi yeggutude, mi faala weltanagol fanɓe an ɓen fof, mi invita, wonaa fulɓe ɓen tunde, sosoɓe ɓen, kala fanjo Levi Bobo wonɗo e nder leydi Sénégal, hara himo sabba. Ngande fala ɗon ɗo ɗinoma soko fala. Wo birin invitere. Voilà. Wo birin invitere. Sosoɓe ɓen, fulɓe ɓen, maninkaaɓe ɓen, forestier ɓen. La Guinée, c'est une famille. Donc venez massivement, sortez massivement et venez me soutenir au Centre culturel Douta Seck. Je vous attends car il y a plein, plein, plein de surprises. Wo faa de, wo fan na murte. N bara fa Conakry, wo birin wo fa. Wo birin invitere. Sose wo mini de. Levi wo bora fanse, wo birin mini, wo birin mini, wo birin mini, wo birin invitere. Donc je vous attends massivement, murtinol lan suuɗo de. Merci beaucoup, DJ Bella. Ko no waytiɗa an kadi? A min murta. Kadi mbari invité. Ifa. Ah, moodi. Wonaa ɗum, a murta, ok. Walla a murtata? Min mi murtino. Ah, waynto. Murtina lan. Merci beaucoup, Jama TV, en janngo. Ko Jama TV wonɗa weltanaade walla ko min jii? Merci beaucoup, Jama TV. Merci, DJ Bouba. Non, non. Parce que si Jama ko min TV. Attorɗa si weltanaɗa si Jama TV. Jama TV alaa ɗo a jottano ko. Est-ce que merci, min kasi Jama mi alaa TV. Ɗo nga jottoro ɗo? Ko min weltanoɗa Jama TV? Merci a wurgiɗo Jama. Merci Mara caméraman. Merci Cerno Amadou. Madame, monsieur, Ande ko a tooñi. Monsieur Mariama Kankala. Monsieur Ba. Voilà. Merci beaucoup aussi Ibrahima Sori. Merci, comment dirais-je, Ibrahima Diallo. Merci DJ Bouba. L'émission La Guinée ke. Janngo. Na non de duyra. Ah. E ko duwa ko min nodduma invituma ka plateau an ɗo. Si min nima ya waynto ko duwaɗa wiide ko merci DJ Bouba, émission La Guinée ke. Merci. Félicita non heddiɓe. Merci DJ Bouba, émission La Guinée ke. Téléspectateur ɓe fof salminaama. Merci Mariama Kankala. Merci, merci DJ Bouba, merci Jama TV, merci à l'émission La Guinée ke. Wonu wali. Merci beaucoup. Wo wali ki fan. Donc min non en say say. Andutinaɓe noon janngo kanko e hoore yawdi face à face ɗo koy. Voilà. Accata mi wayno. Mi wayni ko. Donc musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, DJ Bella wo kanko e Mariama Kankala ɓe e Boubacar Hooreya janngo. Ko heure mo fuɗɗoto? 21 heures. 21 heures 0 minute à 22 heures. 21 heures 0 minute à 22 heures. Ouais. Janngo. Inchallah. Taa gooto hirto de. Hiɗon anndi Boubacar Hooreya jooni ko ñiiƴe o jouirta clavier. O accitino kolli ɗin, jooni ko ñiiƴe. Taa on taw humpe ɗum de. Ko yo on yahu yi'ano hoore mum. Janngo waɗɗen rendez-vous ɗo à partir de 21 heures haa e 22 heures. Min no on bye bye. Ciao ciao.